Atenu na asioman ko ibuga Soroti nesaterekinos keda niŋosit na atinat na adam aŋerotor auriak luipu apugan aiwadik idwe kec kotoma ainapeta nu enyaritai kaloŋuau Education Management Information System, EMIS. Pati Emokori, apolokiton asioman o ibuga Soroti, ŋes yaŋicu ebe aŋerata auriak aileleba fomun nuka EMIS kowomitos ice da ebe eminana ayaun akiros ace bobo nadi isuulai lu ajokit ikanyape ikanyape ikanyape. Nursery, primary, secondary, tertiary, kere ekoto idwe kere iwadikaun atukakin o system. Konye do kwana ationis isiniterekina kede so isna atemar ebe ipu auriak lo agiroto aenakin apolok isomero NIN numbers kec. Arai emamei NIN number mam ikoku ŋin epedor aiwadikaun. Soroti City erimoŋo icek ŋajo system. Dubuni jo esomero pakejas idwe ilukumit keda akwatata, ilukumit keda akwatata, konye wanyi jo system. Idwe akaisa kany awuni ijas o system. Idwe akaisa kany ijas o system. Eyatakite Emokori ebe ejok aiwadikaun na EMIS noi kanu apol na esomero kada isirigin lemin apugan aijukanakin isomeroi kotoma ainapeta nuka UPE. Ŋes elipitor ŋauriak oinakis idwe NIN numbers di nyamas idwe osomeroi iwadikai idwe ŋun tukakin o system. Arai mam ŋun iswamaunos, mam kwana apugan epedori ajeni idwe ŋun ebe arasi idwe lo Uganda. Mam apugan epedori budgeting idwe ŋun. Osodi elos apugan budgeting isirigin idis osomeroi otupitete namba lo idwe lo adaut alomar o system. Apugan ibore elos apugan aswam ŋes atemar ebe 20,000 times the number of idwe lo jasi o system. Isirigin ŋun ŋes ijukakin esomero ŋon. Ekeunon kotoma aurianit na da iŋet ekaru na etolosi Teso College Aloet, Paul Omer, emeada lo kide na ibuga Soroti, ŋes ewomit ebe eminasi do isomero ice ayaŋar na kwap erereŋ aitelem auriak ikapun luipu imarakitos do ebe kanu apolo na esomero. Apugan alemun isirigin idis lu ainakin adim sesar isomero aŋol akuroki na erai na nanyo. Dilax Emi Alomu, TV East, o ibuga Soroti.